Faytn naakis qoya shakuris ututaba Naayedu programa na aydutba takite akn bayaabe. Saata pootn saata mangus kiso itkish potsan besho yagaba naakisteno. Saata mangusa itkish potsn kite aknamba na Belacho Zelleqa akurabaka. Niskuqa naa kadanta itkis aknan besho woguska atolsun banateno. Gobi maxaldansu giixa kagaba haysu i 50 persentaye sakn akuraba giixa boskisishi qanu fiqadano is atsmbano xususmbateno. Jahinse so artu gexn is nikan beshi genchu amba yabar quskisisho ba Fiqir Wondim yasu woguno atsmbakisteno. Mangusa inkyamaba Gobi maxaldansu kiyaskyamsu ika akurabaka piitu manguna Tamirat Bay itkish aydusambateno. Gob maxaldansu butsika industri goygis i 2018 oyt bergiqa butsi daagasa 50 persentaka is potsabano xussabateno. Goygis i haysuba ba Fiqro Wondimmiyo ushtasaba mica aqas bergista aatu atuxaba 508 butsikiskin 374 atniskis ushkusa kurabaka 134so moshkinskiskin beetnqa aqas goliqa 256 butsikiskin 175 atniskis ushkusa kurabaka 81yo moshkin isa kurabano kozzamte. Yeskis butsubakiso daagasa sansutte ushkus kessabano kozzabakisteno. Shifuko ba Fiqro Wondim qanu butsubakisa kalbuska kees ushkusinte diatukuba isa kurabano mahabakisteno. Yes mica yisn atsink beetnqa muatta 198 qanu daagasa kesushi aatu atuxabaka 39 qanu butsiskiso daagasa ushkus keamabaso defsabakisteno. Yes dandansusa kalbusish kiyasxusabasa diankubakiso kiyasxusn ushkus dianbeshi butsuboskiso gibrasa golika ushkus atsan besho amxukuba dianskiso yisnqa dantsuqa dianskiso is diatukubano shipabakisteno. Niskuqa ba Fiqro Wondimmiyo yes dandansushi genchusa amkubakis qwaya wogisamte butsi boskiso gibrasa golika atsinte yes danhaysu iqa kiriransasa ushkus komtegan besho occabakisteno. Shifuka butsi dagan bosa diahunsishi tatsuka diankubaskiso ushkus diaqian besho kalbuka tatsuso astsabakisteno. Kafi gardu Shisho Inde maxaldansu katamaka balagera maxalaskis yissinta akurte ushkush diahmba noguskiso diruxabakisteno. Qwaya diatukiba noguskis kalbustn is diatan besho tiitukiba diankac boskisisho wosu sakabateno. Piitu manguna Tajet Kebbed itkish potsambateno. Dirutte gaaxa astaba kiyasaysuskista qayti yissin Shisho Inde maxaldansu Dimbira katamaqa kabtaba eshin wogukuba mazagaja is 1.6 milina biray sakin akuraba bajetaka is diyataba akurabakam yeso yabarqo cuna sansusho maxaldansu e ashaba defaykne womana yabarqura genchuska yegaba ganna sakurabateno. Manguxaba yesko yabarquskis ekiskiba goliqa kite yafa gatsana ishkish yapman besho amxukuba irkin aqo bara goliskista kalbusni saydutan bakurabana. Maxaldansu aysuba akurabakis bab Demse Gebre Maryam tatusabakisteno. Bara diruxaba goliskista qayte yissin 9 milyonaye saka akuraba bira bejetaka maxaldansu Wana Bolla maxalaqa efesar gexukuba kiyaskin ba akuraba yisitinaka diyataba mesina projekta yissin is akurabaka. Projektas yeso bergiqa kadduka laye sakin akuraba kuduka koshuka yabarquskis yesesanta yerdef qayti yegamba iruna kotkin kite ishkish akaba qaykeste masharana ishkish kalbusan beshka shishkin yafuna ishkish komegan besh aqabaykinqa sexukuba kixna tana ishkish shoshkunsan besh akursinba projekta sakurabateno. Manguxaba projektas yeso 16 atnis yapkiska 8 moshkin bekis dansuko 24 yabarquskisa gatsaba akursinba yesa kuto niyakuskisho dihmbeluna bihmba projekta sakurabateno. Manguxaba masharana gedusash aqo amxukuba irkin kalbustnis ayduxan bakurabateno. Manguxaba bara diruxaba goliskista qayte yissinke Shishonde maxaldansu Buta Wora maxalaqa Wori katamaqa kabtaba esheshimba kalbin xusu i is akurabaka xusu is yeso 4.2 milena bira bejetaka kabtaba is akurabaka aqaba ikinkas xusu bata sexukuba tokkiskisa markuska biyarnba turna haysanba tur yabna yafusho yes diyataba is yat kudukabasa kurabateno. Manguxaba dira programas bata keamte wosna saskaba dewbakay kuba Ethiopia yabarqu gardut kiyasin aydi xusu haysuba kurabakis Doktor Desta Genem e kacuka aqaba ikinka tur kacuka sexukuba xusu yafu irtana ushkush esheshimba kalbin saydodu xusu iskisa kalbus hashti kuba kurabana kozabakisteno. Yesko dewbakay kuba Ethiopia yabarqu gardit kiyasna ashta kiyam kuba 88 maxalaskista qayte 145 maxalaskis Kafi gardidansuqa akuris Shekka gardidansuqa aqaba ikinqa dihanqa ishkish uqaba kurabana kozabakisteno. Yesko Kafi gardidansuqa matta 49e sakn akuraba esheshba kalm xusu iskis aqaba ikinqa kabtukuba akurabo manguxabateno. Shifuko xusu isesa hashusash amxukuba irkin aqo kalbusnis ayduxan besh tatsu qayaba kurabakam maxaldansu Dimbira katamaqo eshin diatamba esheshba kalbin saidorskis xusu i bainolu kalbin bakurabakam. Yes kalbinba bainolus defa ikinqa diatn shishkin yafu yagan besho kiaska kuris yabarquka amxukuba irkin kalbusnis ayduxan bakurabo qayabateno. Niskuka diruxaba gaaxa atu goliskista qayti yisin Shishonde katamaqa 5 milyonaye sakn akuraba bira bejetaka kabtaba maxaldansu koshu idwakuka yisitina dia haysu i isa kurabakam. Shishonde maxaldansu isa ashaba defa bergiskista akurisani diamboskish shishkabaka yabarqush markin gaaxana asush akursinba kabtaba iskis kain irta yesesanta sexuki akaba akurabakam. Kabtaba is yeso aqaba ikinqa yabarqush markin gaaxana asuka yekuba woguna bitnusash yatsu kuduna bihamba sakurabanateno. Maxaldansu koshu idwakuka yisitina din haysuba kurabakis bab Adunya Alem ishtatusaba yesko yabarquka akuris kiaska asutaba projektaskiska gaaxa atu goliskis aqo kalbustn ishkish ayduxan bakuraba manguxaba kurabakam. Yes diraas programa bato deba kayi kuba Itophiya yaabarqu gardut kiyas haysu xuusu haysu aydi haysuba akurabaakis Dr. Desta Genem, Kafi gardi dansu baay haysuba akurabaakis Baab Indaashaw Kebbed, Kafi gardi dansu Bilxigina Parti haysubaakis Kaam Kiyaasesh kuba akurabaakis Baab Axinaafu Hayil, Kafi gardi dansu aydi haysubaakis Kaam, naak dansu ii haysuba akurabaakis Baab Dembelaash Nugus, shiishonde maxal dansu baay haysuba akurabaakis Baab Demisse Gabre Mariyam na shipinte tiitu kuba diyan kaach woskis yisitira kakiyan bakisteno goxinka nchi pootaba tatsuteno seesaba. Kafi yaabarquskis televizhiina baahilaka qwaxaka xusu soy sakute kalbute is diyan kibano Baab Asraat Hayil mahmbakisteno. Televizhiinaso 2018 oyxin bergista qayte is diyanbano guskis bata tiitu kiba diyan kaach boskiska dante dansuno Boonga katamasta ambateno. Piitu manguna Tamiraat Baay itkishishi shiifuka potsambateno. 2017 bajata bergi niskuqa 2018na kozinkiba aatubata Kafi harquyaafkis is diyanka cubakiska dante dansusa amabakisteno. Kafi harquyaafkis televizhiina iiskin beetinka kiba kaddo harquyaafkis qwaxasa xususka eduskisa woguska ediyankiba shinodaskiso shish is akurabaso kozabakis Kafi harquyaafkis televizhiina haysuba Baab Asraat Hayilteno. Shiifuka ushtasaba mica haas iista xootsu genchuskisa atsushi hashtukiba qiixaskiso xootsush diyantatsu is astambeesho tatsusabakisteno. Golikisa sakutte tuurubata amxukiba kooshu diyan shishkus haysuka qwappa xuusu diyanskisa paykin diyanskiso yeesko yes micamba dandansus bata amxushi iska cukibano qaysabakisteno. Tuuru boyix komishina aas bata basxinkiba 2017 bajata bergiqa tatsu astaba tuurubata basxinskisa yisin is akurabano kozabakisteno. Diyanka cuba tatsuso qany akusabakiska diyanskisa taafuka diyan baskis tatsuso ush amkuboso shipmabakisteno. Yes diyan ii tatsu xootsushi ka cuka cuka kiba diyanka cubakiso ushkus amkiba genchus yaatsu is akurabaso mahaba baayin diyan haysuboso amxaba genchuso wogusa atsabakisteno. Sooqa yaba tatsuskisa Kafi harquyaafkis diyan haysuba Baab Asraat Hayilka santsu astin dansuso niikabateno. Ayidu xaba manguka 2017 maara bergista diyatukite akmba noguskis bata naakis nogusmba yaabarquskiso ushkushki batasuno atsmbakisteno. Televizhiinaso kaddu beeraskis eduka mango akuris programana diyahankite is akmbano kozmbakisteno. Piitu mangu shiifo kakizabateno ayidutte insana. Kafi televizhiina yisin bergiskis kimbaasqa diyahankite is akmba noguskis bata diyanka cuboskiska dante is amba dansusta kyamba yaabarquskiso dansu bata qayaba noguskisa atusinte ushkushkiba tatsuno atsmbakisteno. Ta shigoo Ani Keechi Tamiraat Baayette. Illa 2017 maare nati shuune gaawatoye, toommoochi taciineeti gaawe mooyina'o beetete. Gaawe mooyina'one no aabeeti mooyina amone. Shaahiyoochena natooch shuuneeti shuuneena'o beetete. Natooch shuuneeti shuuneena'ooche mula qoppe inooche boono waati daachoo gaaweto biitunone ta tawanena gaacha ta diggeneto. Esumu manguba bi Tamiraat Baay naateno ushgem 2017 oyxin bergista Kafi yaabarquskis televizhiina diyankite is akmba noguskis shishkinteno gema. Televizhiinaso yisin bergiskis kimbaasqa kaddu beeraskis eduka is diyahmbano kozzamte. Shishknogu diyatabano mahmbakisteno. Televizhiinaka sakukiba qwaya diyahinskis yaabarquskis giidana ocinkizaboskis ushkush akurabaaka. Yesmatta akurabana transportana harqunakuna hashinkiba ushkush akurabano mahamte. Qwaya maxal dansuskiso diyahinses artu gexin is diyatan beshi konku genchuskiso atsinkite ushkush akmbano mahamte. Kafi televizhiinas yaabarquskisishi is pootsan beshta saba noguskis kimbaasqa qayte. Saydo duskis programa bata xuusu diyahinskis bata, politikaka ikonomika yaabarquskis wogamba noguskis bata, sakute payxin diyahinskis bata, kooshu diyahinko akuris qwaya diyahinskisa diyahinte programa akuris manguno potsinkite is akmbano kozzamte. Yeese santa sexaba isisin tokinskis kizaba akurabaaka. Insanta yeekiba qanu bergiskisishi diyatamba noguskis kimbaasqa yes micamba tokinskis sexeqiyan besho tasu dansu astabateno gema. Ta shigoo Haftaamu Wolde Sillaase getteete, ta shuune gattoo Kafi televizhiinoochi prograamoona aane qanneechoona giddeechoo taane. 2017 maare natooch indittinoona Kafi televizhiinoo daggoo biraanemmoona Kafi naa'oona xaari shiisheena'ooche gettone ebi shiisheena'on emirikkimmo, ebi shiisheena'o gaannon, ebi shiisheena'o qocoo kiinon kichaa bekkitoneena bekkiyaachone beetimmoona otommooche qoppo giitu. Esumu Haftaamu Wolde Sillaas naateno ushgem Kafi televizhiinasta manguka programana diyahinte potsinkiba naateno gemamte. 2017 oyxin bergista Kafi televizhiina is diyahmba noguskis bata dansuno ambateno gema. Dansu seesta qayaba noguskis xaakutuka kashxute pootaba ushkush akurabaaka. 2017 maara bergista diyataba diyanskis kalbu ushkush akurabaaka. Insanta yeekiba qanu bergishi yeese sakin diyanskis ushkush diyatan besho tasu astabateno ushgem. Televizhina so Kafi Nayika tsara yes kaddu beraskis bahil ana xususka ushkush qwatsano sesuka sakute yatsu gatsano atsnkite akmbateno ushgem. Yes kaddu beraskis koshinte haikiza boskis akurabaka qoshuko atusn mangu akuris programa diatukite akmbateno gemamte. 2018 oytn bergish sakno guskis is diatan besho tasudansu nakisho astabateno ushgem. Ta shigo doono Adimaasi Phexroos gettiyo, hini Kafi shiishee televizhinee aadee haanikkecho taani. 2017 maaree natti gawaaton ciinnimmona indittinona gallamee qeejoona uumiye kaattoona ebi immon gooree mooshee na'o toommooch no guudee daqqoona gawaate beti shuunee na'on maceta bi shuuneton tate kaattoona bi giddeti hinnee na'on batti batti yaw hinnee irportoo toommooch gawaatooch taakkito. Esumu mangubab Admas Phexros nateno ushgem. 2017 oytn bergista yisinta akurte shishknjaju haisuka qwaya matsalaskis kakuka dahmba no guskisa potsnte makis akmbo xusta bateno ushgem. Televizhina so Kafi yabarquskis bergi barana xususoye sakute isdiankiba nogu kizabano kozamte qwaya yabarquskis ushkushmba akuraba Kafi televizhinash genchu ushkush atsambesho tatsusmba kisteno. Kafi televizhinas is yegabaye woma qwaya yabarquskis ekonomiko akuris politikaka wogu kite shishkn jaju haisuka diahn kite is akmbano keisin miret mam kozmbai kisteno. Televizhinas ayer saatana purnte is gatsut kibano mahamte diahn siyeso iste kiba kutus qaqaite shishta is sane qyambesh kaya gato is ashe qyambeshi qwaya yabarquskis genchu ushkush atsambesho tasusmbai kisteno. Ta shigo Biruk Zarihuun getteehe, Kafi shiishee televizhinee aadee shuunecho taane. Beshet 2017 maaree natooch woddee irtoona tookki gin gaawet shuunee na'o shuuneteete. Ashirachee shappo beete, bajetee shappo beete, ebin bulla kica'a gin no giidoona kuppha'a woddee shuunee na'on shuunetoo noone. Esumu Biruk Zerun nateno ushgem. Kafi yabarquskis televizhina ashta kiba diahan kac boskis basqa qaite isin ush akurabaka editera diahan kacuba ush akurabano kozamte yabarquskis yilquka sakute isisin bejeta irtaka tokniskis sexukibano mahamte shishno guskis sexan beshi haqakiba nakiso kalbute diahan kiba nakisteno gema. Kafi gardu Bilxigina Parti Inspection Komishina naba qaysu diahin isa shambeshi diahin kac boskis kadante Bonga katamasto tasu dansuno ambateno. Parti ka kiaska yisinta akurte ushkush diahin kiba no guskis kalbusn is aiduxan besho dansus takiama ba yabarquskiso ushkush kiba tasuka atusinte mahmbakisteno. Haqoshi fuka Tajet Kebed iskishi pituma guna potsan bateno. Amxaba dansuna noguka bihaba Kafi garde dansu Bilxigina Parti Inspectionaka tiafa qwappa komishina dansuba akurabakis bab Asrat Hayil ishtatusas micambana sakaba 2017 bejeta bergiqa garidux Bilxigina Parti Inspectionaka tiafa qwappa haysuka harqu dianskis diatuki akkaba akurabana kozabakisteno. Yesko sakaba 2017 bejeta bergi diannisku riporta maxal dansuskis yes micambano gardi dansu Bilxigina Parti Inspectionaka tiafa qwappa komishina haysuba akurabakis bab Temesgen Wolde Giorgis kapotn yisitnaka noguxabateno. Yesko sagaba bergiskista Bilxigina Parti ginsuna diahin bata peshuska shishkin yafuna komexish amxaba irkin yatsukud kaba is akuraba manguxaba akurabaka kalbu adrejajeta kalbu partish yatsukud kaba is akurabaka atustin ashtaqaite Bilxigina Parti adrejajetaskisa kalbuska yes adrejajetaskis diafaqaite ke hashtukuba biraskisa dansuka parti diahna bitnusash amxaba irkinka kyaqusn ba diahanskis diataba akurabana kozabakisteno. Kiasa isuna kotnaba kuduka kaytin kacubata potaba kiaska yabarqu gannaskisa sansush Bilxigina Parti Inspectionaka tiafa qwappa komishinaka dan isitnaka amxaba irkinka harqu humaka paduxamba kiaskba kudis yabarqu ganna akurabana sansu akustaba akurabo manguxabateno. Yes sakaba bergiskista sexaba shishkin yafuskisa atuka ke markam potaba noguskisa atuxaba 2018 bajeta bergi diahngin suka amxuka yasu yafuna komexish amxukuba irknaqo kalbusnis aiduxan besho dansus bata wos sakabateno. Yes dansus bato qwaya katama aysuskis taqayt akuris maxal dansuskis taqayt kesaba Bilxigina Parti Inspectionaka tiafa qwappa diahn xusu boskis ka titkuba diahn kacu boskis yisitnaka kyambakisteno gexnka nchi potaba tatuteno sesaba. Gobi matsal dansu gutkut kashkushna pinchusishi titukiba diahin kacu boskis kadante yisinta akurte is diahin kibano kozumbateno. Kashkus yeso kiba idnakusta is kayan beshi yabarquskis yisitnaka qayte idnakuso ushkush calmusan besho tasu astabateno. Diahin golista ba Buzay Tesfay diahinsta ushpotaba akurabaka titukiba diahin kacu boskisisho idnakusa ushkush calmusan besho tasuno atsmbakisteno. Qwaya yabarquskis ushkush kiba idnakuna yisitnaka ushkush calmusan besho woso sakabateno. Hase ziyaza itkish potsin kite nakis akmba mangusa niskmba nakisteno. Niskuqa nakis kadante itkis akmbesh yasu woguna atsin kite qyahaba nayedu programa kadante itkis akuran besho woguska atosmba nateno. Faytin nakis qwaya shakuris.